Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Matalahi a Niue mo e kotofaaga tokoluga ne kua tuku atu ai ke he Komisina ha Niue ki Niu Silani. Fakatumau e tau tupe lagomatai he Fakatufono ke lata mo e tau pisinisi ikiiki. Ta mai falu a tau kulī tutuli puaka ke fakataitai ke lata mo e matagahua ma e tau puaka vao. Ne tuku fenoga e laulahi he matakau ha Niue ke o atu ai ke fetoko ai ke he tau feua Pacific Games ki Papua New Guinea. Ko e mahina nei kua lahi e fiafia mo e matalahi e motu ha kua iloa kua fifili ai e lilifu Komisina tokoluga ha Niue ki Niu Silani, ko O'Love Jacobsen, ke takitaki ai e tau hukui Komisina he tau atu motu kehekehe ki Niu Silani, ke he kotofaaga ko e Dean of the Diplomatic Corps. Kaeke ke onoono ki ai, kua moua e ia e tuaga ke fā aki ne kua mua atu e tokoluga ki Niu Silani, mui mai tua he Kavana Lahi ko Sir Jerry Mateparae, takitaki Niu Silani ko John Key, mo e Fakatonu Fono he Fono Ekepule ha Niu Silani ko David Carter. Ko e kakano he kotofaaga nei, to ha ha i ai e tau gahua haana ke taute, ke hoko atu ai ke he falu he tau fakafiafiaaga ha Niu Silani, mo e tau fakamanatuaga, to maeke foki a ia ke tutala ma e matakau he Diplomatic Corps, ke he falu tau fakaholoaga tuga e Waitangi. Mo e ta atu foki e tau fenoga pauaki he tau fakatufono, ko ia ke fakafeleveia atu foki ke he tau kotofa kehekehe he tau Komisina mai he tau atu motu kehekehe ne kua nonofo atu ki Niu Silani, mo e loga atu foki haana tau gahua ne kua amanaki ki ai. Kua fifili ai he Fakatufono ke fakatumau ni e tau tupe lagomatai ma e tau pisinisi ikiiki ne kua tuku atu ai ke he matakau Niue Chamber of Commerce. Ko e Business Development Fund ne kamata mai he tau 2013, kua tuku atu ai ke he tau tupe fuafua ko e $80,000, ke maeke ai e tau tagata po ke tau pisinisi ke tohi ole atu ki ai. Ko e tau puhala fakaohooho nei ke he tau tagata, ke kumi puhala moua tupe fakapisinisi, ne fai fakatutalaaga ai ke he faahi tapu kua mole foki, ke fakamaama e tau fakatokaaga ke he tau tupe nei. $4,000, tau grant. Lagomatai e tau pisinisi ikiiki, ko e heigoa ni e lautolu ha ne kua lata. Tau tagata ne kua taute pisinisi, ai ko e grant ke lata mo lautolu ne manamanatu ke kamata. Mai la taha tupe ke fano ke fakatau taha motokā ka e kamata pisinisi ha, ko e heigoa e pisinisi. Ko e tau tupe ke lata mo tuga e tau ulu he makete, ko e tau tagata he makete. Ne kua fai pisinisi, ne kua manako ke fai lagomatai, ke fakaohooho, po ke fakalaulahi fakatote e tau gahua ha lautolu. Ti ko e kitia e mautolu ka, tokologa e tau faga he ne loto matala, ne kua lagataha, lagaua, ti falu ke lagatolu ka e ole. Ka e kitia e mautolu, ti mautolu ha makete, i na kakano he ne, he ai faga. Ke fakamaama ke, he iloa e lautolu. Ti ko e mena nei, ai ko e mena ke mautolu ke pehē hau ka ke ta mai e business plan, hau. Business plan fēfē, $4,000. Pehē ke fakamolemole. Kaeke kua kamata e tagata, kua fai tupe, fakamole. Kua sele e tau koloa. Onoono ke he fekau ne manako ai ke, ti totogi e tupe. Ka e ai ko e mena totogi ke ha e cash. Talahau ai e taha he tau hukui he Chamber kua lahi e mitaki he tau talahauaga ha lautolu ne kua moua e tau tupe ke he tau kua mole, ke he tau faga pisinisi ne kua lagomatai ki ai, ke he tau faahi fenoga evaeva, tau tagata gahua fonua, tau tagata tā fale, pihia mo lautolu ne futi ika, ha ha i ai e tau fale tali fenoga, mo e falu foki. Ko e tau nei, kua talahau ai to uta ni e tau fifiliaga ke he tau tohi ole ne kua tuku atu. Ko e amanakiaga to maeke ai ke fakamau e tau lagomataiaga nei, ke fakatupu e faahi pisinisi ke he motu. Hane fai lali e motu ke tukutuku hifo e tau lekua ha ko e tau manu puaka vao, ko e matagahua nei ne kua toka ai ki lalo hifo he levekiaga he faahi gahua fonua, fakalataha ai mo e faahi gahua takatakai motu, ne kua hohoko mai ai e falu a tau pulotu mai Niu Silani. Ko e faahi tapu kua mole atu ne hoko mai ai e pulotu ko Glenn Osborne mo e ta mai ai ua e manu kulī ke tutuli puaka, kua o atu ai mo e fakataitai ke he tau ulu vao, kua tuku ai foki falu a tau koloa, ke maeke ai ke moua tonu e matakavi ne kua hoko atu e tau kulī ki ai, po ke tau koloa GPS. Fakatutala ai mo ia e taha he tau takitaki mai he faahi gahua fonua, hagaao ia ke he matagahua nei, ka ko e hatakiaga nei ke he falu a tau tagata, neke nākai hagahaga mitaki falu a tau ata, po ke tau fakatino, ne kua amanaki ke fakakite atu. Kua fita ni ke he fakagahua ke he fiha tau ka mole ki tua. Ka e tuga e mahani, kehekehe ha e tau puhala ne onoono ke tukutuku hifo e tau manu puaka. Ti ko e puhala fakamua ka ha e atu e tuku e tau pā, mo e lali ke tuku e tau hele. Ti ko e taha puhala foki ai, ta mai e tau kulī ha ke, ko e tau kulī eke, mena tuleni pauaki e tau kulī ke tutuli e tau manu puaka, sete ke he tau GPS ha ti maeke ke onoono. Ko e matakavi fē ka hoko atu ai ka pehē tā atu e tau kulī. Ti mitaki lahi e tau kulī nei ha ko e mena tuleni pauaki a laua ke hogi ni e tau puaka, ai pehē ka o atu ke he vao kitia e moa ti o atu mena ke tutuli foki e tau moa. Tuleni a laua ka pehē, moua ni e laua hala puaka, mua atu ka pehē kai foou e palau. Tuga ni nei, moua e mautolu e puaka nei ha ko e hau ia kai foou e taha palau he matakavi nei Makefu. Ti hoko atu ni e tau kulī, ti hohogo ni ke he tau kulī. Ti ko e fina atu hako ni e mena kulī fakamua mo e tutuli e puaka ti moua. Iloa mai, ko e taha e puaka vao ne kua moua ai he tau manu kulī nei, mo e lahi e fiafia he matakau gahua, ha kua fai lakaaga ki mua, ka e momoko fakatote a lautolu, ha kua mate e taha he tau manu kulī, ha kua lolelole he tutuli puaka, mo e vela lahi ai foki e motu, ke fakataitai ke he tau matakavi ne kua fa mahani ai ke fakagahua e tau manu nei ki ai. Ka e ko e tau kehekehe lahi ia ni he ua ia ha ko e tō lahi e vihu e motu ha tautolu ko Niue. Ti ai tuga Niu Sila ka ha ko e mena tokoluga tau kaukau mouga. Ti mo e mena ne toka e tau vai. Ai fai vala kelekele ha tautolu ka ha ne tuga pehē fai mena ne toka e vai ke attract e tau puaka ke o mai ke nofo tata ke he vai ke inu po ke ha. Ke ha kua nākai fai mouga a tautolu, ka tuga e motu ia ko Niu Sila. Mukamuka Niu Sila ka o atu ka na, ka ono atu nei ia mo e kitia ke he tau kaukau mouga, po ke tau ha i ai he tau falu vala kelekele ne moui e tau motie. Maeke ke kitia ni ko e fai puaka, pauaki ni a nofo ke he matakavi ia. Ka ko Niue ka hoko atu ka hai ke he vala vao. Ko e ono atu ka ko e vihu oti noa ni e tau faahi fā. Ti ai iloa e koe ko e faahi fē ne kua ligaliga ke nofo e tau puaka. Ko e uta ni ke ha ke he vala kelekele ka pehē toka e tau mala, tau mala talo ha tautolu. Mo e tau vala ne kua kai foou e tau manu puaka. Ko e maeke ni ke ha mena ke moua e nofoaga he puaka ha kua kai foou ia mo e maeke kulī ke hogi. Ka hohogo ni he magahala nā. Ka ka pehē tolu e aho he mole, po ke fai magaaho he mole he ua ia. Uka lahi tei ke track e puaka, e kulī e tau puaka. Ha kua o atu e tau tagata mo e o viko e, mo e falu manu foki ne kua mai o viko foki he matakavi ia. Ti mukamuka ni ke moua ka pehē kai foou, tuga pehē kai he aho nei. Ti tā atu e tau kulī fakamafiti ni mena ke he matakavi ia ke hogohogo e puaka, ko ia e liga ko e puaka nei ne nofo tata mai he tau kalakala ia. Talahau ai e pulotu ko Glenn Osborne, kaeke ke fakatatai e tau puaka vao i Niue ke he tau manu puaka i Niu Silani, to lahi e mafiti, to lahi e makutu foki ke he tau mena ne kua o fano ai, pihia ni mo e fia filifaga foki ke he tau mena kai, mo e tau mena kai ne kua hagahaga ai. Ko e amaamanakiaga ke he magaaho nei, ke maeke he pulotu nei ko Glenn Osborne ke fakatutala ai mo e falu tau tagata tau puaka vao he motu, ke iloa e tau puhala ne kua lali a lautolu ke fakagahua, mo e fakaako atu ai foki falu puhala ke fakaako e tau manu kulī ke tutuli puaka. Ne fakahoko ai e tau fakatutalaaga ia ke he faahi tapu nei, mo e amanaki ke fai fakalaulahiaga ke he matagahua nei, ke he tau vala tala tutupu i mua. Ko Niue e taha mai he 24 e atu motu Pasifika ne kua amanaki ai ke fetoko atu ai ke he tau feua sipote lahi he Pasifika ne kua amanaki ke fakahoko ai ki Papua Niu Kini. Ko e 28 e feua sipote kehekehe ne kua amanaki ke fakamatapatu ai e Papua Niu Kini, mo e fitu e feua sipote ha Niue ka fetoko atu ki ai. Ko e tau sipote ia tuga e poitufi, e sivi leke, fana lupe simeni, olo polo fua veliveli, mo e tau feua lagaki lapatoa mamafa. Kua fita ni e takitaki he matakau ha Niue he tuku fenoga ke he faahi tapu kua mole atu, mo e matakau lagaki mamafa, o atu a lautolu ke fakaako ai ki Niu Silani, mo e fetoko atu ai foki ke he falu a tau feua i Okalana. Ka e fakatali foki ke he kakano kau ne toe agaia. Ko e aho nei ne kua o atu ai e tau matakau poitufi, sivi leke mo e matakau fanafana, amanaki ai e matakau olo fua polo lawn bowls ke tuku fenoga he aho Falaile. Kamata ai e tau feua ha lautolu ke he faahi tapu ke ua aki. Kua amanaki e matakau Niue ke tuku fenoga mai i Niu Silani ke he aho Tuloto, o atu ai hala Australia ki Brisbane, to hoko atu ai ki Papua Niu Kini, to hafagi e tau feua Pacific Games ke he aho Faiumu, ko e aho 4 ia Iulai ke ua e faahi tapu. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.